Сюрес кожын сылӥсько, ма каром на шуисько. Элькуновидениын зэмос кизилиос, ӧтем куноос — Брангуртысь песянайёсмы. Удмурт кырӟанъя вожвылъяськон ӵапак соослэсь Евровидение вуылэмзэс данъяса кылдӥз. Брангурт песянайёслэн дунневыл крезьгур улонэз зуркатэмзы дырысен туэ 10 ар тырме. Элькуновидение суперфинал та юбилеез сӥлы карон улсын радъяське. Брангуртысь песянайёс туэ концертын асьсэлы кельшымон кырӟанзэс быръизы. Керттэм ыжгон носкизэс Сарапул ёросысь Асад Пашилы, Павел Смирновлы, кузьмазы. Мон туннэ залын пуки но малпай, песянайёслэн ужам ужзы юнме вылымтэ. 10 ар куспын учкы ай, кыӵе удмурт кырӟанмы азьланьскиз ве. Тӥ ваньды сыӵе быгатӥсесь, сыӵе золэсь. И мон данъяськисько удмурт калык пӧлын сыӵе быгатӥсь нылъёс но пиос вань шуса. Туэ Элькуновидениелэн суперфиналаз устоосыз пӧлысь устоосыз нюръясько. Антон Васильев 2012-тӥ арын Элькуновидениын Дэбес ёроссэ данъяз, соку кыкетӥ инты басьтӥз. Туэ вормон понна уг пыриськиськы, вера со, татын ини ваньзы зэмос кизилиос. Мон понна именно кырӟан возьматыны. Мар сярысь кырӟанэд? Кырӟан аслам яратоно ёросэ сярысь, кытын мон вордӥськи, Дэбес ёрос. Павел Смирновлэн сюлме пырымон кырӟанэз тросэзлэсь мылкыдзэс бугыртӥз. Кырӟась Элькуновидениын туэ кыкетӥ инты басьтӥз. Со ик усто крезьгурчи номинациын вормиз. Нош тужгес но усто кылбур понна пусъемын Балезино ёросысь Ольга Першина. Солэн кылъёсызъя кырӟанзэ быдэстӥз Надежда Сидорова. Но куэне дыртӥ сэртыны но, берчыны но, мурт кызь сурамы сюресъёссэ. Валтӥсь ужпум асьмелэн котьку сямен удмурт кырӟанэз паськыт вӧлмытон, 10 ар ӵоже валтӥсь ужпумез кыӵе вал, со сыӵе ик кылемын: интыосысь выль нимъёсты, выль адямиосты шедьтон. Зэмзэ но Элькуновидениелы луыса 150-лэсь ятыр выль кырӟанъёс кылдӥзы. Туэ суперфиналэ устоосыз пӧлысь устоосыз пырисько. Сегодня собрались лучшие. И просто понаблюдать именно с точки зрения состязания, кто победит. Для меня это интрига, я не понимаю, хотя я только что на репетиции всех послушал, я вообще не понимаю, кто победит. ваньмыз, тӥ ваньмыз луоз шуоно шудогес. Югась дырез юсьёс ваё, юг-юг тӧдьы бурд вылазы. Пичи шур вӧзысь вордскем юртэ, котьку мӧзмыса сюлэмме шунтэ. Нош вормись кырӟанэз быръе нимысьтыз жюри, ёросъёсысь оскем муртъёс. Туэ вормисьёслы чаклам кузьым узыр, оглом 200 сюрс манет. Берло аръёсы ужрадэз милемлы ортчытыны юртто «Удмурт кенеш» огазеяськон, лулчеберетъя но йӧскалык политикая элькун министерствоос. Та ужрад бере, капчи мылкыдын бертыса, мед быгатом на ай данъяськыны, асьме удмурт эстрадамы азинске шуыса, котькуд ёрослэн вань аслаз кизилиез, и со яркыт пиштэ инбам шорын шуыса. Можга карысь кырӟась Мария Гроздова кужмо куараеныз учкисьёсты но жюриосты паймытӥз. Суперфиналын со куинетӥ интые потӥз. Нош вормисьёс туэ — вавожъёс. «Валан» ансамбль тужгес но вылӥ баллъёс люказ. Нырысетӥ инты — «Валан», Вавож ёрос, 136 балл. Озьыен, «Валанъёс», ӟечкыласьком тӥледыз. 5-тӥ тулыспалэ «Удмуртия» телеканал суперфиналлэсь телеверсизэ возьматоз. Соку мылкыд карисьёс кельшымон кырӟасьсылы СМС пыр куаразэс сётыны быгатозы. Светлана Белых, Василий Хохряков, «Иворъёс».